Kükotsi hi semi-final match kürao künüo sute dozde. Shepha kümüre küsü hi Thenuveyi Vero, Phek area pü, Chepoketami pü. Pü thütho shepha tümüza küsü hio, Purpe Lomi. Khezha Kuzha area pü, Leshemi rüna lü küvomi pü. 2 minute püvo de. Referee zasi kaküsü, katü kürao lü küsü kümüre küsü. Künü küvo lü katü künao lü shepha tümüza küsü. Blade! Künü küvo lü katü süo lü, shepha kümüre küsü, esme kühümi pü. Pü treto shepha tümüza küsü hio Müleciyi Vadeo, Chozuba area pü, Runguzu Nagwu lü kühümi pü. Künü küvo katü kürao lü referee zasi kaküsü, shepha tümüza küsü Müleciyi Vadeo vede. Blade! Line pilü pate those de. Künü küvo lü referee zasi kaküsü katü künao lü shiri Müleciyi Vadeo vede. Tsübi no pü küve to kasudi lü vode to, püthe to kaküta. Blitz! Blitz! Tütse giri sürü müsü thoko tsühi uko küve thosü, küsoko na künü küba. Shepha kümüre küsü yo Johi Rakho, Phek area pü, Phek village lü kühümi pü. Pü treto shepha tümüza küsü yo Purpe Lomi, Khezha Kuzha area pü, Leshemi rüna lü kühümi pü. Referee zasi kaküsü katü kürao lü, shepha tümüza küsü Purpe Lomi vede. Blitz! Blitz! Katü künao lü, künü küvo lü referee zasi kaküsü, shepha kümüre küsü Johi Rakho vede. Küsü küdi künü sü ba pezü vele. Katü uni tsü ve no katü süo lü künü la küdo lü. Purpe pü kümüza pruhu na, künü rü na küveza sü yo khipü püthe to. Johi Rakho, tuba küdi süsü, hide to. Tsübi no Johi Rakho, uko CWA 27 senior meet mu first under 16 meet lü küve tho seo thide, kaküta Purpe Lomi küve tho dao thide. Tsühi künü la zü küdo. Shepha kümüre küsü hio Müleciyi Vadeo. Pü Chozuba area lü küvomi pü, pü Runguzu Nagwu lü kühümi. Pü treto shepha tümüza küsü hio Thenuveyi Vero, Phek area pü, Chepoketami pü. Blitz! Blitz! Referee zasi kaküsü katü kürao lü, shepha kümüre küsü Müleciyi Vadeo vede. Blitz! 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 Künü küvo lü referee zasi kaküsü, katü künao lü shiri shepha kümüre küsü Müleciyi Vadeo, Chozuba area, ve küta zasi kaküsü de. Tsübi no Müleciyi Vadeo Chakhesangmi künü under 16 first meet lü pü first thide, kaküta püthe to Thenuveyi Vero, Phek area, second thide.